Taowa mongmeipu üyin ja. Jinte mongmei hei ngohpu. Mongmeng-e nap jao a ngoh. Tao kahta te nu mongmei ngao i kei shi jam i. Christianity hatüopa jingshao te, tikhu yengjan kaiye, Konyak kahtok te üwangpa ne pei ngoi. Hatüowa hangke pei ngoi shi, hatüo me phom lang ngohnang. Tenyih, Tamlo phom shi ha, hümi hüke yingoh shipu, hüyangpoi, yinge tinyang, tikhu yengnyu tinyang a, ngohpu te, Christianity peipu, hipak nangjang yak. Hüyangpoi, teman leita nangjang yakpu ne teipu. Hüyangpoi, te hanshe me lei tei keme jam, yong ayahpu ne ngainangpu. Tikpa kahtok hei, phom, ipa me, yonge, hipak Christianity, taopa hep te peiyang phei me, teman kahtok te Tamlo nyoi te apeipu, hipak ütan yang, hüke ngohyang phei me, Tamlo te pei ngoi. Hüyangpoi Tamlo te pei ngoiyang pheipa ma, hatüopa hep me, wanjing wakjing kahtalan ngohnang she. Tamlo ahngpan yakpoi ja, ngohpu, mongyong e teipu. Üpheipu, ünyu üpa ne, üjeng nao ne ngohpu, üyampat pümtam. Kahtalan a, tikhu yengjan kaiyang ngohnang. Hatüo kahtalan te, tenyih toman-e yahpu pungao ümei, üli sai tamlak she. Tamlo ahngpan me ngohpu lungmeilan-e teipu a, Kahwange, Konyak kahtalan te moimanpu ne ngaipu. Üne-o, ünglang sangpan wante, kahta, kahta toilak te, yashan je lali wante, jubeng sakpi ne meng haji wante, Tamlo ahngpan yakpoi ja te me nyoi tampu a, Kahwang program ne mengpu. Teman-e pu pa imante, meke yingepu Kahwange, missionary ju te phayang ahngpu. Tüo kaiye, Konyak kahtok, sa, Christianity peiyange, jongle lam lingpu anangpa, Konyak kahtalan-e, jingha palapu, toilangpu ngohwante. Tüoshinpu tikhu yengjan kaiye, Kahwang pungao ümei sai tamyangpu, kahtalan. Teman-e jinte te tüolak ongpong. Tao yahsho kümtange yahshopu ni telak ongpong. Hüpa, kao me ngohpu teman kahtalan no. Teman-e, ong aiye. Ai, numan tokphei me toman ngohnang ke ja she. Hanghi shangshih peinangki, yanap te hanghi ngaipu shi shepu. Tao, wate waiye teman. Tiang ainappu jin me tiang ji, mobile ngohpu jin khei ma, hatüo ngohlak ongpong. Sa, hatüopa jingshao te lei iwante, teman hüke ngohpu jingne. 25 years jubilee, Wakching tao record khongküm lei teiwante. Wakching jubilee, 25 jubilee te leiyang yong shüpshe te. 50 years jubilee ngoipu a, toman-e participate ne menge full time toiling. Wakching jubilee ya shanshe mei lingpu she te. Hüyangpoi chingnyu chingha, mih phei phin ne kemante. Hansho ja ha me shüp ang kema, iya shopu, laopu, iya justification pha apu, tao hansho ma. Hüyangpoi i tangte no hansho ja shüp pei kema. Hapa shopu yang, hapa laopu yang she shing oklak. Tao Wakching jubilee ya, ya shanshe mei, ya yangshe mongmei ngoh shipu. Konyak chingnyu chingha, Mon headquarter ngoh ipu te, jubilee nyik wante. Tao te tai lei wante. Ai Wakching a kom yangpu yang, she teipe. Hapa jingshaopu. Golden jubilee hei tenyih ipa me 25 years pei. Lipu kahta hüke li teki she i jai hahki. Hüyangpoi, tao teipa. Golden jubilee me wanjing me officer jao anangpe ngohno ok. Hangne, hatüo kihpu jingshao ma Konyak kahtok ngohno ok. Naga kahtok ngohno ok. Hüyangpoi tenyihpa, platinum jubilee ngoi ne wantepa. Lei üküm me yongyange, wanjing officer lan ngi wante, yong mongmeinang. Hüyangpoi, ta teipu yangphang, wongni teipu yangphang. Ake ja taipu te, ha akem pei ngaipu te. Shao, another 25 years kemlak. Tao kem tai wante 100 years, centenary ngoilak. Hatüopa jingshao hang kanglak shi. Tenyih ngohnangpu educated group. Tenyih ngohnangpu shingpa manpalan. Planning ongpong, program ongpong. Kaongpa pei jam yang. Hüyangpoi individual, yo yin yolom palom te meilak ne ngao i ngoh kema. Wanjing wakjing teman ipu ngao ja ngohnang me khei. Khi mihpu je, tao mih ma. Far-sighted ongpong. Nagaland me jat pan wong ngohnang. Chingnyu kahpa mang ngohnang. Angami me lei teiwante, pura basti mbang ya te peta pu a. Chingnyulan a, teman ipu chingnyu te ipu a te. Mih ma jamlu jamlu yongpu ching ngohnang ke. Even tek pamu ki ngohnang ke. Hüyangpoi, Konyak ma medium me ngohnang ke. Hüke shi yang teman-e, Konyak me jam chingnyu sa lam i ne nyikpu ja. Population pangpu ne nyikpu chingnyu, historical background ngohpu ne nyikpu chingnyu. Hama, hatüopa ching a, moi ipu ümpu ne teman shinglak ongpong. Tikhu yengjan kaiye, Tikpa kahtok te ngoiye. Wanjing a, wanjing yami anangpu ching anangpu te. Relationship ngohpu ne mengye, angsuk pu ne mengye, ja ne mengye, ja ne mengye. Lin tepu wanjing pu palan okpu ja yo. Lin tepu wanjing kahtalan me wisdom ngohpu ja yo. Hüyangpoi tenyihpu wanjing kahtalan me tao ngohye. Wanjing wakjing kahtalan ne kahta te mih mei shinangpu, mih mei sang ni shi. Ene menpu menjan ta yo. Mi de mei bu de i bu. Mi mei ja. Nang mong jang ma. 75 years jubilee. Platinum Jubilee ngoi de phai ka da nang mong jang ma. Mi mei mong jang wa ya. Dawa jubilee me ngau ina pha ok bu de mong jang me, mi mei mong jang wa ya. Kada ha me, Jesus Christ a crucify ne meng a, tang ben me tak liang a. Tenyi, wang beng ha jang i pe nyei dai lu. Kadong yu jing mei nang bu a. Mong jang me, mi mei nang bu jing ne, jing mei nang bu a. Mi mei ngora kong bong. Mi mei ngora kong bong mong jang me. Wanching, Wakching kadalan i wiang. Yubi phai wa i jing hai nyu bu da se. Bible i wiang. Nang yubi de ka nya se. Alang hang i ngoi a bai. Ala hang i ngoi a bai. Teman ne ting le rak. Kam bia ni me wa. Yi ya jang bu yi ya rak. Ya jang bu ya. Alang lam i bu ya rak bu mo. Yi ya rak bu ma. Teman ne. Tau identify ni me rak bu mo. Tiku yeng yu me bu nya, chuka yeng a, yeng ha, yeng ying nang bu. Harau nya ya, i ying bu yeng i si sar, sar dai bu aji jayo. Tau meng la khan me fail ni meng ben bu ja. Hala khai dai bu ja. Jai bu ngau, phong ke me teman ne. Ya la ka ji bu, teman mong de ong sing ya la. Christianity pai yang pai me. Silver Jubilee pai yang pai me. Golden Jubilee pai yang pai me. Centennial pai yang pai me. Changes. Pu mai nok sama ji. Ni nok family mo, nang individual mo, changes wong bong. Society mo changes wong bong. Konyak kadalan a, missionary rung le, pai ngu yang a. Konyak Christian lam da hang hin ya bu si. Nang mengo bu, a chui ba, ngen offering sing lak jing le tau pha dau se. Konyak wiang. Hayang bu Konyak kadalan sa yum nok da dai ne mengen kui nang ngai. Yum nok da a chui ba sip lak a chui ba da. India leng bu nut kim ba sip do. Yum nok da dai ne mengen kui nang ba. Anang ma ta ba. Kau nang da apa bra nang hang pha ne. Kau nang da apa bra do hang pha ne. Heyang boi nang mengo su ba no, nang menut yong ba, nang cover na ang ba chak paru. Tau ba mong jang teman mengo ra kong mong ja. Missionary rung li, exercise ki, hak sik ma hak sera aja se nyau bu ni bu. Konyak ka aja rak ba jai jai ben nang. Ani jam, Konyak Ang land. Land of Ang, Nagaland government declare meng dam bu Ang land. Assam ang a dau leng bu, Chamba ang a dau leng bu, Chamba ang a dau leng bu ngong bu. Konyak ang ya, sojang hak raksa ba iwa ang ya. Hadau system, change meng wong mong sa. Konyak ang ya, kai sa sai ugai, pun sai ugai. Pun sai bu sa. Sai bai hai ha. Hayang boi. Sa Konyak Ang land nok khongjong me educated kada ma ngai. System changes society de berak. Khanda kong yang berak ajibu. Ai, awang bu tim jing ang ba. Awang bu tim jing society mu ngo bu ang ba ya hagi ngo yang ba. Hadawa penlan da amai bu ngo yang ba. Hadawa kare sangka da amai bu ngai bang tin ya. Ma teman ha ke changes bai ha sirap umung si. Yang bu ibu ba hagi ngo bu ja seta kama democracy setup ma. Pun ha yang sai ja ja hang u yu ni ji se thorom lan teman lok suang bai ma. No. Tau khai ma. Kadong yu a, Aoleng wan a Aoleng wan gi, Christmas a Christmas gi, Jubilee a Jubilee gi ngor kong mo. Heng mui na English te porak si pai si mi Hindi hem thung ngu ma na so khai. Tau khai ma, dance ni meng ni bu hui. Kadong ni ju khai ju a. Tau khai ma, ma nga hu nang. Heyang boi etok khai mu kadang wang khai no man hi bak ya khai. Hadawa Jubilee ya. Teni um su teman sani je. Hayang boi Konyak kadok ta. Land of Ang se Nagaland government a declare ni meng yang hoi kadok ta. Tawa soil ta. Awang ba. Teman. Tamlong manu teman ni meng si bu. Hayang boi Mon District Administration um bu ba. Tawa jurisdiction um bu ba. Tawa da. Awang ba na. Pai bu Platinum Jubilee khe, Mon chira bu lanu ma bu lei pai ngo nok. Sa awang be i lemong de jam, Wakching de, a ngai Wanching hoi deng werak, Wakching deng werak, Kongan deng werak. Teman area uting de, hage tarak hai. Hadawa Jubilee a, Konyak kadalan de, example de mai Jubilee ne menglak bumbung. Hage siang teman, kadong yu phai. Kemyo ne, hadawa Jubilee kaya, kaong phai dai so ching chapa. Semai se dai nang ha se, hadawa idam nang. Kaong a hadawa Jubilee mui man pa.